kacheu de lei. Dadege Mosabe ne kanga geine heneu lui chiambe ze hetui zuage da gai de lei, chidadege â mimi ge heneu ne ’nsaubeime kanga geine chiambe heneu ze pie lu ring di de lei. Kiapat kai dibe ka'nchibe herasam, seu lume tew na reige pei ra kahiname tew lau. Isua anui hangge ’mpuî tew gai rapeu, zai anui gu keneibe tewpui gaipeu, ngam ngam gai rabe hangge, ngam gai rabe hangge ngau ra mak ze hesuiyibe hang, heling pe suage kaikandibe, chi heling ge hereu lie gaipeu, zai Hera gu heguang bamrak ge hezat ’mbia ’ntau gai dipeu ze pie sun lu zeu, ze rang gai lei. Hebrai kereu kena gu kena ge, kiapat kai dibe seu dibe ge pei ra kahiname tew lau. Namai anui gu topic ze Look of the Believers. Anui keneime ne pie ze bam rabe kacheube sambam ge committeeme ne teleu gai de lei. I kesang da, namai herasam ge anui kathai gu ze ne look, pie lau, pie lau, pie lau kacheube sambam ze at least 1500 times Bible ge Old Testament na New Testament ge anui ne ngau gu lei. Chang kat ze haimengeu si ze Old Testament na ya New Testament samdi kegua na samdi karsi ge pie lau, pie lau ze rau gaibe sam kie pelane anui ngau gu lei. Kie ze, chi ze Tingwang ne anui zu invite tewbe sam de lei. Zai dictionary ge pie dezaine, look kacheube gu definition pie dezaine, to be sure, e lei. Mâ mak zing ra. Aize definition ne pei de lei. Herasam ge ni pie dezaine, do not look kacheube a kat la lei. Zaine look kacheube kat la lei. Pie su lau kacheube kat la lei. Pie lau kacheube kat la lei. Pie su lau kacheube some point kat kena ne ze anui introduction tew ze rang gai ra de lei. Tingwang ne anui zu tat mau ra hangge hingbe ziegene, zaine anui pikim kim mau ra hingbe ziegene, anui ringting ze lung mau ra hangge hingbe ziegene, anui ’mpui kemakbe ge tat kai ra hingbe ziegene, pie lu lau ze ku lei, look ze ku lei, pie lu ze nang pikim kim lau, pie lu ze nang ’mpui tat lau, pie lu ze nang ringting lung lau, pie lu ze nang tâtew lau ze ku lei. Tingwang anui du tat nang kesang ai he. Tingwang anui zu ’nggia kesang ai. Nang mau ai ra, hezam ai ra, hetu duak ai ra, zaine ’ntu kang sui ai ra, ’mpui kang gi tum ai ra, ’mpui rei gi keluak ai ra hang Tingwang hing kesang ku lei anui ringting ge. Zeu ziegene pie lu lau ze Tingwang ne herasam ge anui hangge kai tew kam mai ku lei. Tat rabe gu rule and regulation anui hangge teleu kam mai ku lei, anui tat mau dai ra ga lei, herasam pie mi lu zai na. Herasam pie lu ze tat lei zai na, hera du ge pie lu tat lei zai na, tat mau ra ga de lei kacheube ze anui ne chi lei. Do not look outward appearance. Keraibe Samuel, kereu seruk gu sena ge rang lei. Samuel tingkupeu dage heguang kedak rabe mai ge. Samuel tingkupeu dage Tingwang ne rang kedai kau. Tingkupeu dau mak gu lu, heguangpeu dau mak gu lu ge, chau, Samuel bai, nang kellum lu ze tatpat ku de lei. Kellum lu ze nang heguang kedak ku lei. Kellum lu ze nang tâtew chu gu de lei. Chidaze nang kellum lu ze tatpat dezai, achu runne pie lau, kagene, ziemmena gu hezu ze pie se lau. Ziemmena gu pepum peluibe tak ze pie se lau. Ziemmena gu lung keheibe tak ze pie se lau. Outward appearance. Helame ngau yibe du pie lu ze nang heguang hangge kelang se lau mai. Teu lei zai na, Israelme gu heguang kedei kau gu lei. Israelme gu heguang kedei mut gu lei. Israelme gu heguang kedei ze pereime ne sut tew di gu lei cheu ku lei. Tingwang ne aize Samuel heguangpeu dage, chau, nang hela paî ze pie lu, pie lu ze heguang kedak se lau ze rang kau lei. Nang gu leader tew rabe ze, hela paî ze pie lu ze, pe gu reputation ze pie lu ze, pe si tatme zu pie lu ze, pe ki keheume ze pie lu ze, pe gu qualification zu pie lu ze, pe pumlui tak yim zu pie lu ze, pe ranchibe ze pie lu ze, pa samsa sui zu pie lu ze, pa mâ kat tew sui ze pie lu ze, tew su lau mai. Kellum zun lu ze, chau mai hera tâtew nei mei, chau mai hera guang gua nei mei, chau mai hera hangge rehing mak mei, chau gu mei i che ze bamme kau zu ge, nang kelang lau nui. Kelum lu ze tatpat kau lei Samuelbe. Tatpat dadege, pe peu ne numa kau David tu ge. Pe sime ramme gu chau zang ne, heguang tew kezei u lei ze. Chui pat tat tat, reject tew kam. Dau lak lei ze chu kam. Larei mei, larei lei. Nang mandai ge lau, nam kang la lei. Ku ta tew lau, me lei rei be ta tew lei, keu lang be ta. Chau, wang lau, kelum pi ni u lei. Kelum ga, Tingwang ne, yes. Pe kau sei lang pe. Pe peu ne numa kau, pe pui ne numa kau, pe sime ne numa kau. Aize ra tew ra ta, heguang bam ge ntau ra hangge, Tingwang ne pe lung seu chi lu kau de lei. Samuel bai, masa nu kai du lau, seu di kau lei. Samuelbe ze kelum lu ze tat mang gai zai na. Heguang tew mak rabe, heguang tew tim ta rabe. Zane heguang tew perak kai rabe ze na ze kelang ra kau lei si mai. Pa kenabe ge, do not look at wine or any intoxication ze lei. Samrekom leisi 23 gu 30 kiak kene kiak ke dezaine ngau lei. Tew ze sak ze nang chu tew mi gai rabe peu chu ze. Zaine nang pum tew kesia rabe peu chu ze. Zaine hezau du ze. Zaine nang herui pum tew hezam rabe ketew kesak chu ze. Pi su lau mai, ze rang kau lei. Do not look at. Pi su lau. Pi lei ze na, nang herui ge success tew mak gu de lei. Kacheu kau lei. Nang chu tew sak kai gu de lei. Proverb 6 gu 25 ge kiak keu dezaine, do not look with the lustful eyes at women or any materials. Mipuimi du ge pie dezaine, kahamabe mik gene pie se lau ge. Zaine kedeipeirei gu heura ramme du pie dezaine, kechak dung du pie dezaine, rangkâng dung du pie dezaine, kahamabe sutenibe mik gene, tewsuabe mik gene pie se lau ze. Herasam ne anui hangge guide tew kau lei. Namai anui kedeipeirei ge lung ze bambe, kedeipeirei gu heura ramme anui chai anui suapui ting. Hezat heku nruk ne tat bambe ge, teineibe peu ne diam bambe ge, nang lei kau mei ne pie lu ze tat la lau. Hangkane tei la leu, lu himchang ra tew la mei, tew himchang ra tew la mei. Anui, Hera ne anui hangge guide tew di kau lei. Kagene look, kenu rangai dibe ze. Ketuabe leisi 54 gu 4 ge ngau lei. Samraube peu ne cheu ze pie pat lei. I behold, God is mine helper. I ne Tingwang du ngau aibe, ngau patbe ze, Tingwang du pie dadege pie patbe ze nei kau la. Tingwang achu kangabe peu de me. Achu nri patbe peu de me. Tingwang achu susuaibe peu de me. Helper. Tingwang achu hemei pum du ngkut kaibe peu, herui du ngkut kaibe peu. Tingwang achu kangabe peu lei ze pie thuak di kau. Namai nang Tingwang du pie dadege, Hera du pie dadege, Jisu du pie dade, nei kau hang ngau pat se, nang sikina suna nna bi ngau pat kau. Hebe ge kelum nei, kelum kelum ai lang ta di. Pechu tuâ nei, tuâ tuâ ai lang ta di. Nang gu convenience gene pechu tuâ kau. Hera gu rule gene nang chu, Hera du tuâ mak kau. Kane aige, Hera sam ne rang sa. I Hera du tuâ mak dau lak lei, pelama ne Hera su kangabe peu da se. Tingmui ge rang dibe ze, Tingwang du ni kanggiabe ze, anui minapeu du kanggiabe gu, nggia gene Tingwang du nggiabe ge, nggia sau nei lu nggia sau di kau. Mi kangme du kanggiabe gu, nggia gene Tingwang du nggiabe ge, sau tat kam ni de lei. Tingwang du pat kam ni de lei. Jeremiah 32 gu 27 ge, Behold, I behold, nothing hard for God. Hera du ga i pi ga pai dadege ngau, Hera du ngau ga pai da, Hera dage mâ du tewsinakbe ga lei. A hangge tew di kam nei ze, nung gap kai di kau. Tingwang du nang acheu ze ngau pat kai mei. Ning hangge hungbe leine ze Tingwang du nang ngau gap dezaine, Hera lui nang ngau gap dezaine, a hangge sebe nia lei, Tingwang dage hungbe ga lei ze ngau pat da. Kanumbe ming ne pie dezaine. Zaine, Keliabe leisi 22 gu 12 pi ne, I behold, behold, look, I come quickly, and my reward is with me. Tingwang wang kelu rabe pa ngau pat ti kau. John Baptist, John be ne, John Apostle be ne. Tingwang du pi gap, Tingwang sam pie, Tingwang wangkeu kelu gu de lei, i tâtew kelu mak dau lak de lei, tâtew mi dau mak dau lak de lei, de tat ti kau. Namai Hera wangkeu gu de lei, rasam kiam a leu du. Preacher me ne Hera wangkeu zi gu de lei, Hera wangkeu zi gu de lei, ze sa du sa dit, sa dit, pan dei di kam de lei namai. Hera wangkeu kelu gu de lei, kacheube sa pat lak de lei. Hera wangkeu kelu gu lei kacheube Hera sam ne ngau tuak ti zai na, i Hera hangge tâtew kelu mak dau lak de lei tat ti kau. I Hera hangge tâtew mi mak dau lak de lei tat chu ka. Pelame ne Hera gu ting ze kelo ze wangbe ziegene, i tâtew kelo mak dau lak lei chu. I angeu rabe tewpui mak dau lak de lei tat ti gu lei. Aize tewtui mak dau lak de lei ze tat ti gu lei. Pa kenabe ge, Hera du ngau aibe luage, Hera sam ngau aibe luage, nei kau ngau pat se, hetua ngau pat ti kau. Hera sam ngau gap, Hera du ngau gap, paibe luage, pi gap, paibe luage, Hera sam pi gap, paibe luage. Hetua sara ga lame. I ne kakellumbe hetua lame. I ne pi paibe gu hetua lame. A mik di keube gu hetua lame. Miramme ne achu dei sabe gu hetua lame. Ngau tua. Namai anui keneibe puipeume, nang hangge hetua la lei kaseube, speakerpeu ne sabe gene nang tâtew bam zene ha, hetua hi kau lak rei lei. Zaine preacher hangge ne wang ze nang chu encourage tewbe gene hetua tew, hetua lu ra hangge nang tew lei zena, sapat lak rei lei. Nang runne hetua la lei, hetua sara ga la lei, hetua diam la lei, hetua misongga la lei kaseube, Hera gu sam gene nang ngaupat ti zai na, hetua hang, hetua hang ze nang lungsu di gu de lei. Namai anui, nang hangge hetua la lei kaseube, ngaupat lu ze la de mei. I ne question tew di de lei. Zaine, periak lei sing kai kat gu teset ne skui ge rang ai lei. Israelme Kanan kedei tat hangge tatbe ting ge Mount Hor benai a, Red Sea, sungkling gi benai a, Hor kacheube kedei kakge penui tat rua wang dadege, hênam ram ramme rua ge dadege, anui gu hênam ze peze, peze bam kau lei, heneu kibe bam la lei, zaine, timbat kibe bam la lei, kunriakbe kibe bam la lei, makane mâ keda dabe nrui kauring kibe bam lei, pe pa bam, pa bam, bam yibe bam ge la lei. Dasui Israelme tat mak dau lak ze chi ze tat mbia ra gabe mpui, tatpat dadege, heneu misongga ze, pan thai tewbe heneu ramme misongga ze hedau ze, Israelme gu journey ge penui du nsau chu di kau de lei. Nsau chu di de lei, dadege Israelme penui duang ga de lei, reheu ga de lei, nikau ga de lei. Doctor ga de lei. Dadege sui, Moses ne Tingwang ne kakam pau de lei. Hei, Tingwang gau i ndaigum tak tew ra lau. A gu ziemmename pelak ne pelak diam. Him ze chai sui ze bamme ge. Achu siang ze bamme chi lei. He, tingra tew gabe, tingra, nang ne ai ne, anui du chai ra nguapat lei, Moses su kediang, ba kau. Tewsak ra gabe, Moses, tew Egypt ge bam bam mak ge, tew aige nguapat lau, nang ta lei, anui chai kam rabe ze nang ta lei, anui tewsak ra ga ze, nzei herei ze, anui bam ra hangge nang ne tew lei, Tingwang ne lei seu ta di kau Israelme. Moses hangge penui gu leader hangge ndam kam, nzei keu bei Moses ta lei, herei bei Moses ta lei, nene nsau bei Moses ta lei. Zaine, ngeuki kalakpat dau bei Moses ta lei, ndam kam Moses pe peu resang ze tatpat kau lei chipau mai ne. Tat dadege heneu dau de lei. Heneu ramme ne nsau ze, nsau kelui ze. Heneu, pan thai tew ramme nsau kelui chu dadege. Mosesbe hap ti kau de lei. Israelme ram de hap ti dadege sui. Tingwang du kam pau de lei, Tingwang du pau ai dadege. Tingwang ne instruction pei kau lei. Hei Moses pai. Chuna ne nang brazen serpent. Kena gei ne heneu lui chiam lu lau. Kena gei ne heneu lui chiam lu ze. Hetui ge dra ke lu ze nang si ze. Flag chiat kai gum ze kai zu lau, ze kau lei, ziemmena pelak pelak ne ngau gui ra hangge. Kai zu lau, heneu lui tewbe ze kai zu lau. Chi heneu lui tewbe zu chu gaibe ze. Pime leine ne. Heneu ne nsau ai dibe poison pung lu ze bamme leine ze. Ringkam di gu de lei, ze rang ai lei. Dadege sui Moses ne rang ai de lei. Chau, chuna ne, heneu lui tewbe, kena gei ne. Heneu lui tew lu ze zu chu gai la de lei, Tingwang gu instruction lui gum ze. Pi lume leine ne, nang dage heneu nsau ai di zai i di gu lei, ring gu lei ze rang lei. Chai ra hingme leine ne aipau, heneu lui tewbe. Zu chu gai dibe, pi zu lau, pime leine ne ring di lei, se lei. Zaine chau bamme heneu ne nsau ai ra hingme, heneu ne nsau aibe ze chai ra hingme, nsau mak ze nsau ra hangge hingme bau kang lei ze pi lau ze kau lei. Ring di gu lei, Tingwang gu keyibe ze, anui aigene ngau lei. Hebrai kereu kena gu kena ge kenu kiai dibe ze. Anui kanumbe tewchuibe peu, the author of our faith and the finisher of our faith. Anui kanumbe ze, chau, nang kanume ziegene ring gu lei. Nang kanume ziegene tinggîm tat gu lei. Nang kanume gu tâtew gene nang hetuang gu lei ze. Mpungsuibe peu, nang gu kanume nane ge hekî mengeu du ga mak rabe, nang sacrifice lu ze hiak rabe makbe, nang dage kanume nane ze bam di zai na, nang ring gu lei ze mpungsuibe peu, the author, the founder of our faith. Anui gu keneibe mpungsuibe peu benai a, anui keneibe chi teleu dibe pi lu ze te lui sui. Ai rabe peu, Jisu Khrista du ge pi syn du lau seu lei. Nang Jisu Khrista du ge pi syn lu ze tat bam zai na nang ring gu lei. Nang ring gu lei, ze rang kau lei. Nang tat mau ra mak lei. Nang pi kim kim mau ra mak lei. Nang pi sui ra mak lei. Nang heku hezat nia ta ra mak lei, rang kau lei. Israelme dage Tingwang ne rang lei Mosesbe dage, chau, a gu ziemmename heku tat dau la, hezat tat dau la, mpui lui ze tat ra hang, rang ai di kau lei. Hingde peume leine ne pa mpui tat bam mak lei. Chigum ze namai, anui Jisu Khrista du ge pi syn lu ze tat lau ze, rasam ne rang kau lei. Namai, nda kau du pi lu ze anui tat bam mei. Nang kangpui du pi lu ze nang raki tat bam mei. Nang kangpui du pi lu ze nang peipat bam mei. Rangkâng dum du pi lu ze Christian tew bam mei. Hezau dum du pi lu ze nang Christian tew bam mei. Thalap dum du pi lu ze Christian tew bam mei. Kedei peirei gu enjoyment du pi lu ze nang Christian tew bam mei. Nang gu bank account lak lak kai dibe, kram chang chang kai dibe, crore crore kai dibe pi lu ze nang Christian tew bam mei, tat mau lei se ku lei. Chibe pui ramme za nang chu zu nzei rabe mak lei, kane nang chu zu nkui rabe de lei. Tingwang ai ramme wang rabe chibe ziegene, Khrista ai ramme, aipau generation ge pat rabe chibe ziegene, herasamme rang ai kau lei. Anui chibe ramme ze nang pi lu ze tat lei dizai na, lung lei dizai na, nang Christian tâtew lei zai na, nang tat mau gu lei, nang tat mau gu lei, nang tew pi lak gu lei ze rang kau lei. Pibe kacheu ze hangsam ma, nangnui le, nangnui nâu du pi ne chi wai. Pi lu samsai ne, nang nâu ramme, pe kun ra chi bi kau, meleng bi kau. Pe pui ne, peu ne, ketei bi ne. Ngking mak gu lei, pi pi mak gu lei. Du, nsui bi kau a, apeu ne kau sapat leu mei, apui ne kau sapat leu mei a, nang ki worship ne, pi rung. Ane anui birthday tat mei, mâ kane worship tat mei ne, hename ramme, na ramme gu kelak ramme ge. Hangsame kina ramme. Kechîngme ramme, pastor deacon ramme, herasam pe mi kehungme hena ramme kete ne. Tele ra nrui poine ta rune, tei poine ta rune. Pakak kak ki peru de, sa ki keu sa hang. Pi ni pi pi lang ta di, heleu di ra hang di lu ze. Kane hangsam ma, pi riking pastor peu ne kau sapat leu mei, deacon peu kau sapat leu mei. Pi riking bambe kau la lei. Mâ kaketeibe ge pi mi lube kau a. Mâ ibe lu tau lei. Mâ ibe lei ze rang ai nei lei. Rasam saibe, kum ya pi lu, ngai tama ha pi ngai leu, bame, rasam, pe nting nei mak kau dei, pe kaseube chi kau. Aipau peu a mâ du keteibe du pe ge ga kau dei, pe kung gene gu mak keibe chi kau. Kane, pi pe sing siak riking puak pe ra runne me mik se, pi su lube kau a, lu du lu kam te kau lei, seu du seu kam te kau lei. Seu ze parumba chi mak ma ni gu society ne mai bam lei. Rasam ngau lei ze sawang dia, welcome mai gene, rasam mi ngeu sawang da, a kaseruk peu da. Pi zun lu ze ngking zun lu me leine ning tau la lu, hangsam ma topic chang ma theme, subject chang ma ngai kau ramme bam ra nu mai lei. Exam tew di zai na. Ne, pibe kacheube petâu di kasang kau lei. Pi lu ze tâtewbe ge wangchangbe bam lei. Pi lu ze lungbe ge wangchangbe bam lei. Pi lu ze suibe ge wangchangbe bam lei. Pi lu ze pingpatbe ge wangchangbe bam lei. Pi lu ze samkangkingbe ge wangchangbe bam lei. Pi lu ze samkampaube ge mi lung wangchangbe ne mâ wangchangbe bam lei. He, aize ziemmena gu experience de lei. Mâ nchat zun zat tatbe maube ga lei. Anui ndaikau pi lu ze Christian tew la mei. Sau du ge pi lu ze anui lung bam mei. Traffic gu rule patbe, ne kau kau gu rule patbe ramme anui pi ni. Traffic gu rule ze, nang chu rule tew nei lei tewpat kau ma lei. Gari ngkeu keu hang hang patpat gu gu pat, ai pangbe bam ge traffic rule ze. Mi gebe, kandiakbe, kanzimbe kaibe rimba ze driving school ge tatme leine chi gu lei. Driving school ge i lei ze exam kai chang kau lei Kerala ge. Two wheeler hang, four wheeler hangge exam kaibe ting ge tik mang ya le. Chige driving school gu exam, learning license lu ra hangge exam kai lei. Fail tewbe leine learning license, license makbe learning license keu seruk lu rai lei. Keu kane kerei chi di gu. Le du keu seruk chi learning license hebe peu lei. Gari kerei chu ra dezaine, chi learning license lu rabe suage exam kai rai gu lei. Exam kai lu ze pass tewbe leine learning license keu seruk hangge government ne issue tew gu lei. Chide tei lu ze nang tatpat dezaine, nang gu government ne, police ne, ne kau kau ne check tew bei le du nang chu nin da ra mak de lei. Ze lu ze learning license gu period ge nang ketei u da, zaine learning gu license period lungge nang exam kai lu ze license kesang ze ngau gu de lei. Chige pass tew lei zena, tingkum kereu ngkai hangge license se issue tew gu de lei. A gu ze November ne expire tew di kau. Mai kum November 24 gene a gu expire tew de lei. Ze traffic rule kaibe chi ka lu ze, mâ ge mene lu ze, kum ge me kerei ru be ge hangge tu tereng ai be la, ni kau se kechaibe. Zau sak lu ze, kerei lei ze na, tingkum kat jail, chang de ze mi fine. Learning gu rule le la lei, driving gu rule ge. Tamenglong ge lei kau tew se, zau ring nam pat, kai lu ze, number 4 ne kap keleu lia lu mi chu ge, gari kat tu kena hang pe lu gari kakerei mi sang a la mui. Miram gu rule apply tew ra, jail de ra kau mi sang a la mui ne mai. Tamenglong district ge, gari kakerei miram. Pe gu license ga ze, tadau han de han nge pe lu ze, license te lu ze kerei mi sang a la mui. Rule ge te ma gu kechai de lei kacheube ni ne chi lei. Look and be saved. Isaiah hedai ze, mengeu gu ngkai kena ge, pie mi lu ze, pie sum lu ze nang ripatbe ngau ra hangge tew lau, se ra ku lei. Nang Hera sam benai Hera gu tâtew, Hera gu kedai dibe zu ze pie sum lu di zai na, nang ripatbe ngau gu de lei. Look and obey. Periak lei si kereu mengeu gu himreu sui ge, pie sum lu ze hekuapeu ra. Telung telau ze hangkapeu ne acheu ze, kacheube gene hekuapeu ba peu ti la. Hera pau le bui, hera sa kakelibe bam le bui, kat ti le bui, nang runne ngau sing a i Thomas su appreciate tew ku lei. Thomas, Jisu Khrista gu disciple peu. Ya, amik sing ne ma mak ze na, a ba kerang sing ne keriau tau mak ze na, nnum chi la lei. Langka ka, mi lungwang chang kau. Thomasbe ne Khrista chai lu ze ringchu dai de lei ze kanumbe za, Mary tamna di ne, Jisu Khrista ringchu dai de, perau ga pa ga de, paphai, pechu lainen phai ru, domaibe phai ru ne kai dia la, nnum a lei. Amik sing ne ma mak ba, tat ti kau lei. Namai anui, Hera du kanumbe gu ringting ze, mina hangkane acheu che lei hiam, acheu che lei hiam, mi zai te ke lei hiam, tinggîm te ke lei hiam, tat tui la. Anui hekuapeube chide peube tak mak. Nang mik sing ne Bible ge pi lu ze hekuapeu ra kau. Tinggîm tat rabe ze Bible pi sing, ngau sing lu ze tinggîm tat ra tew ra kau lei. Nang chu kakedeipeu i nai ka ka mau gu lei. Nai ka ka i sa mau gu lei. Ziemmena du pi lu ze nang tat lei di zai na. Ziemmena du pi lu ze nang hekuapeu lei zai na, peu mau gu lei nui. Nai ka mak su nai ka ka nang ki gu lei nui. Hera samai ki ra ga ku lei, pe mau ga lei, rau mau du ga lei, rau sa mau du ga lei, rau kansu du ga lei. Ziemmena kemaube ne puiting te rat tat kau lei. Ziemmena du pi lu ze nang Hera du kanumbe ziemmena tew ra mak lei. Hera sam ze pi lau, Hera zu pi lau. Nang tat tui gu lei. Look and imitate. Samramme lei si sena gu kereu sena ge pie sum lu ze kahelime. Pie sum lu ze nang heli ra kau. Nang chau tak tew la ze namai, nang kangpeu tak tew la mei, nang kangpui tak tew la mei, nang gu leader tak tew la mei. Chi ya Christianme gu ringting mak lei. Kagene, nang ne pie sum lu ze heli ra ze Khrista tak heli ra de lei. Khrista ne kelunbe tak heli ra de lei. Khrista ne hegei katnaibe tâtewbe tak heli ra de lei. Khrista ne kanggiabe tak heli ra de lei. Khrista ne peibe tak heli ra de lei. Khrista ne kehungbe tak ze heli ra de lei. Khrista gu kenime aibe leine tew dezaine nang Khrista gu ziemmena lei kacheube kedei ne ngaupat ti gu lei. John kereu ze kechum ge rang di kau lei chize. Zene namai anui chau tak tew ra lau. Kedei peireige politician tak tew ra mak lei, prime minister tak tew rabe mak lei, president tak tew rabe mak lei, pastor tak tew rabe mak lei. Pelama ne, pastor lei ze imperfect, zene kanchui kau mak lei. ’ntui kanruibe kau mak lei. Kane anui ne ziemmena hangkat heli heli ra ze, Khrista heli heli ra, Khrista tak ze anui teu ra de lei. Acheu dezaine, anui ringting ze, i ’ntui ’nrui ze mit mit ze gu ku lei. Khrista ne anui pa heli heli ra hangge lu nei lei. Look and ponder. Samrekum lei si medai gung kai mengeu gene ’ngkai sena ge, nang mikpin zeitun lu ze, mâ tew ’nsuk zun ze telam mak ze tew lau, ze rang ku lei. Mâ tâtewbe lei ge telam tham tham kelua kelet, zinzin zaza ba, badu bam ti ma a gu tâ ze, i ne tâtewbe leine ze, kelau rak kau. Miramme ne lang chum lang dai ’ntew ra ze, na kane tew le sui kau, na kane tew ting mi mak kau ne a gu tâ. Pelui tew pa kai du de, gia nei chi ge tatau gia, bi nei chi bi ai, rak nei chi rak ai. Tew tew le, te su ai ne, hiap hiap. De dau la zing bam nei ze chat pa kai ne, ’ntoi de kre kre kre, kre kre, hata ke chang ai da be, ze du gu. Ziemmena aigumbe gu keneibe gu ringting ge, a gu tâ tak tew se lau sui ku lei zaine example tew ze sai ze. Pizun lu ze, tewchuk zun ze, namai tâtewbe ge lei hangkatpeu ne rat zun, chiam zun ne ba, tei du tei tei ngau di ngau i kau lei. Khrista ne anui zu ge chize lu tei de lei. Anui tinggîmram ta ra ze kelua kelet, bup, pa lu ze da, Ephesa herakiangna, Revelation ge ngaume heu, lum du lum mak, gei du gei mak, miram ne lum bup ga lum mai, ram ne gei ka ka de gei ka. Hei, nangui gu hemi bung ze lu ton di gu lei, cheu ku lei. Anui seu ra ma lei. Perun, perun ne hera tesi tat mi ra ku lei. Perun, perun ne pizun lu ze pe gu tâ ze tew reming ze tew ra, tew suk ze tew ra, tew mi tew ra hang. Anui tew ra ku lei. Look and consider. Lukabe 12 gu 24 ge. Aige, anui ngau lei. Pi gai lu ze, ranggia anui pizun lu ze, peu ra hangge. Look and beware. Hebrai 12 gu 15 ge, pizun lu ze mâ ’nting chibe. Chahui ge i heu de zaine, a hangge danger da. A ringting hang danger da. A gu society hangge danger da. A zatme hangge danger da. Zaine, a keloame hangge danger da. A pui a peume hangge danger da. A name ramme hangge, chaname hangge danger da. Pizun lu ze, mâ kesiabe mak ra hangge, lungzun de lungbe ringting i lang ku lei de. Pe peume, pe puime ramme ne, mi name dage ne ku wangme chi ta da, ketha kedau lungbe ringting ge. Anui lung ze. Pe name lungneu pung lu ze lungme, puipeume ’nsang ga la lei. Zaine, puipeume lungneu pung lu ze, lungbe hename ’nsang ga la lei. Zaine, ’ndaigum ze hera, herui gu ringting ge anui, hera lungneu pung mak ze lungme ’ndai zeu la lau anui ruage. Kedei peirei gu ziemmena gu lungneu changbe pung di zene, hera gu lungneu a pung chi ka di kau de lei. Ngau makpeu zi wang ra, ngau makpeu lung wangchang ra, ngau makpeu pesui ra hang, anui tewchi ra mak lei. Hungsang lei. Ne ’nting ze anui lung ra, ’nting ze samsa ra, ’nting ze anui tâtew ra hangge, Hera ne anui zu gai tew lei. Look and expect. Anui pi lu ze, Titus 2 gu 13 ge pizun lu ze, ngau gu lei be kaheguibe anui dage bam ra lei. Rasam gene, anui hangge encourage tew lei. Nang dage kaheguibe ngkau se, hetua la lei. Ringbe tew makbe la lei. I ne tewbe leine ziemmena ne ngau mak se du, ziemmena ne chî mak se du, a hangge hetua la lei. A hangge hingnam la lei, kacheube. Chî lume pau rega lei. I ne tewbe gene sakhi makbe, miramme ne a dagene tewbe gene a gu sakhi lei ze pa ne la lei. Chime ze Christian kapeling, keneime puipeume kapeling de lei, kacheu de lei chime. Nta pingkeu da, exact. 15 ne sa su ze ka 15 chang da. Sewa ime, ’ntew na reige pei ra kahinebe tew ra de lei, kilometer rimai.